Assalamu alaikum, wangalizi wontsi mdungao i taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali. Na zino nde ze mada za nda na wipanga. Mfumo wa malangadzo ya boli wende na utilwa ndziani huno Mwali. Malangadzo ikao ngiangiao harimwa mwano na izitrendwa za peu zifanyiwao i mndrumshe ne na i mndrumme. Ili hautsaha ujua namna uwade wa sukari ulio harimwa ujimlifu ya masiwa ya Komori, vunde na ufanyishia barnamaji ya utunda idamu harimwa imikabala minne ya ishisiwa, ili utsaha kila mndru ajue iswiha yahe. Mfumo wa dunia uhusu iwandru walio na iwanazirika watiti ungia ndziani huno Mwali. Habari kamili. Ulawana na isherehe ya dunia ya izitrendwa zijirisiwao e mdrumshe ne na i mdrume, vunde na utilwa ndziani malangadzo ya boli huno Mwali. Ha utilwa ndziani na i service d'écoute, ha usaidizi wa mali wa i UNFPA, shino shabaha sha uhashirisha imashababi ulawana na izi habari zino. Zubeda Ndjilani na Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Malangadzo ya uteza boli ya mundu ikao nge tezwao na wandru washe yanu yatilwa ndziani na i UNFPA, be wajau ya harami wa fuvula mali na i UNFPA ha msharikiano na i mbawa ya upulikia iwana ha daraja isiwa sha Mwali, na i malangadzo yano ngiangiao harimwa usiku muhu wa dunia wa wana na izitrendwa za peu zijirisiwao i wandru washe na iwana. I kumisera ha daraja ya twaifa, Dailiao Zihaki, be wajau na usawa wa i mdrumshe na mdrume, danda na urema i boli ili ha uhandisa malangadzo yano, ikao yakotezwa na ekipu ya shiundrushe ya Mwali mjini, be wajau na ya harimwa umuji wa Wanani harimwa aljera la Djandu. Malangadzo yano yafanyishia hadhir mwa i wakala wa i UNFPA, be wajau na madhwamana mbali na mbali wa i mbawa ya upulikia iwana, ha daraja isiwa sha Mwali. Izi ekipu zo mbili zende na ufanya malangadzo yano harimwa hawa ya amani na usalama, be wajau na umoja. Umtilwa ndziani malangadzo maorde yano ikao yangia harimwa umva ya utsaha uwana na izitrendwa za peu zijirisiwa i mdrumshe na iwana, ino ndrongo ikao yatwaliwa zaidi kabla ya isuku mahususu nde i tarehi 25 ya umwezi wa Novembru mwaha 2022. E mbwana ya uwana no fujari, inu tsi ya mndru mdzima. Inu irihusu sontsi pia, ra mbaba, ra mdzadze, ra mwana. Ihusu e shefu wa mdji, sha bwe, ra nzo dahoni, lazimu rijadidishe malezi ya ho wana hatru, rijadidishe, ribadili mwendo, rijadidishe o ulezi ha ukaya watsina malezi, yo ndo nzia ya uzaya ufujari. Ya vo ndo ka rirekebeshe wana hatru, rekebeshe malezi ya ho malahoni, ya hele mabavu ya hatru, ya he midji ya hatru, rijua ukana ntsi ya amani na usalama. Izi ekipu zino zo mbili zende na ulawana ha mabi manane kwa hata ha faida ya ekipu ya Mwali mjini. Nde ujua ya uka, urenga ya nzima ya uzingiza harimwa i masiwa ya Komori ili ha utsaha uhashirisha be wajau na wana na izitrendwa zino harimwa ujimlifu ya masiwa zino zifanyishia ili ha utsaha i maraya wontsi wa Komori watrie zinkabwambonzi ili ha utsaha wana na izitrendwa maorde zino. Shino shabaha wajau sha uwanilia be wajau na uhashirisha ha mara yangina uhusu izitrendwa za peu ikao nge zirenga ubanza harimwa i ntsi. Ili kungumanyo lishuhulihanao na uwade wa sukari na i wizara ya unono, watia ndziani usiku wa utunduzi wa uwade wa sukari huno Mwali. Na wao nde wandru ikao walio na wadzade ikao walio na uwade uno, wandru ikao walio walibwavu, ne na i wandru ikao kawasina uwade uno nde wakofanya utunduzi uno. Na i ndo nde namna i njema ya utsaha utunda, ne he ka mndru nge na uwade uno au kasinao. Soron Tibura, Madina, Chan Mohamed Elamine wafanya utsaha habari. Harumwa i mikabala minne yatsahulwa huno Mwali ya ufanya utunduzi wa uwade wa sukari ikao nde harumwa i shiwanza sha uhuru sha Fomboni, Djwaezi, harumwa lijumba la zifungo yani Badjo, be wajau harumwa ishiwanza sha boli sha El Hadj Ahmed Matwar sha Fomboni. Takdiran wandru 837 nde wangaliwa. I 37 harumwao waparihanwa na uwade wa sukari, na nahau zangina za sukari ziparihanwa. Indadi ilio nyengi harumwa imachansho yano, raha nayo ikao yafanyiwa harumwa umwezi wa Marsi wavira, ikao takdiran wandru 203 wakaangaliwa, i 40 waka na zaalama za uwade unu. Sidio tsaha ni usio wa Komori haina mdzima ndasi yajinike o muhimu. Hau nda yafanya ye dépistage, ikao ye dépistage yongi yo gratuit, harumwa le daho la prévention li dihundrao, harumwa ye maison de diabète, hula Moroni, en face ne travaux. Ikao ngabo mndru yabo daima yakantsi, hau accueillir haina wanantsi, ikao ngujo henda, ili yahundre maelezo zaidi zijo humruhusu, eka isoka ye mndru wo lange diabétique, sha ngujo hundra maelezo zaidi zijo humruhusu, yaenshi no wade ba tino kaya haparisiwa ne ze hatwari. Eka ye mndru yeti diabétique, ngujo hundra naswaha zijo humtsongeza yaenshi hata maha mingi ba tino ka wo wade umparisa. Barnamaji ino itsotsongesa wandru wajue i hali ya i swiha ya i marainya, ne na i namna wade wa sukari ulio harimwa i ntsi, ili hautsaha shawiri la haraka wakati ikao i matwabibu wa i mbawa ino wapara mndru alio na uwade unu. Ino namna ya uhashirisha ne na uhira i marainya wajue i ndadi ya i sukari, ne na i ze hatwari zilio harumwa uwade unu. Ino namna ya utsaha wandru warenge ze adhari za lazimu, na heka mndru nge na i alama ya uwade wa sukari unu. Ngirendeleo na i taanrifa habari yatru. I ze hazi zingiyao harumwa umva wa i sherehi ya dunia ya undjibulio hazi huno Komor, ingia nziani i mfumoraru ino huno Mwali. Ha munasaba uno, hafla ya ubua ki rasmi na msomo uyendelea harumwa ili jumba la multifonctionnel la Fomboni. Ino namna ya utsaha i mashababi wajue i faida ilio ne heka mndru ajibulia mhono wa hazi. Halda Hamidi na Chan Mohamed El Amin waka hadhir. Baanda ya i sherehi ya mfumo ya i ze hazi za i mazirika mbali na mbali ya sherehilwa harumwa i shisiwa sha Ngazidja, i mfumoraru ino de kwanda na ulewa ki rasmi, i ze hazi za fanyishiha huno Mwali, hadhir mwa i mwandzishi jimla wa i wizara ya ushababi ne na madhwamana wangina. Ulawana na i shabaha shino, ufanyishiha msomo uhusu i namna ya ujadidisha i mazirika ya shinde ya endelee namna ya lazimu. Na u msomo uno uka urenge wa fuvu na i mashababi wa i mazirika mbali na mbali. Ino namna ya uwaonesa i heli wajo fanya za hazi zao be wajau wajue wajitungie miheno ya hazi. E but hakuu ya ye formation, do kana ritsahe i la vocation, on se même jeune, ili waje wajilancer. Ka nga rambwa effectivement, ka nga budziro hakuu harumwa e politique leo ya he emploi, notamment harumwa ka ndro jo warengwa hazini. Donc, ze mbio renda o do kana entrepreneuriat i ke mwango wa saya wa kana wandru wajue wa uvire, ili wandru washinde wabasaue e économie ya he nsi, notamment harumwa i hadisi na entrepreneuriat. Donc, e formation ino hakuu ngio harumwa ze bases, ani nga tlo ri initier, ri susciter e engouement ne envie ino ya yo kana waje wa kima entrepreneur. Donc, wa former harumwa ze techniques de base en entrepreneuriat, surtout harumwa ino rambwa culture entrepreneuriale. Sha, bon, ngwa wenza avo après, ngavo kao ma partie prenante wa ino rambwa GEN, e Global Entrepreneurship Network ya Komori. I kao yo dispositif, kao yo hansu avo, justement, ili saidie hene mndru ka wanza fanya fukuza maisha. De uyesheleza ya uka, u mfumo wa dunia wa i mazirika mbali na mbali, usherehilwa ha mara ya handa huno Komor, harumwa u mwaha wa 2020. U mwaha uno, i ze hazi zino sitilwa nziani, ha zi juhudi za i wizara ya ushababi, ha msharikiano na i PNUD, UNFPA, ne na i ACEI. Mkenti jimla wa ili shirika la Meck la Mwali ufanyishiha harumwa u mfumo uno. Ujimlisa izo ikao zafanyishiha harumwa u mwaha uno, ne na uhensi wandru wa nyumeni ikao wajuda waendese ili daho lino de akabauni. Halda Hamidi na Chan Mohamed El Amin waka hadhir. I barnamaji ino irenge wa fuvu na wanashama 675 wa Meck ya mohedi, ne na i warumishi wa hazi wa lidaho lino. Harumwa u mkenti jimla uno, i madhwamana waonesa zi faida mndru aziparao na eka mndru nge mwanashama wa Meck. Nukutwa ndraru de zakabauni harumwa u mkenti uno, mengoni mwazo de uyeleha i ze hazi zafanyishiha harumwa u mwaha wa 2021, waonesa wajau i namna i swarafa ya i mapesa iendeleao, wakotaha wahedi wandru watano, mndru moja harumwa i conseil d'administration, wararu washulahanao na utunduzi wa i ze hazi, be wajau na raisi wa nyumeni. Nukutwa nyengi zitekelezwa na i warumishi wa hazi wa Meck ya Mwali, ikao ngo wa ukosefu wa guichet harumwa i miji. U muyengedzo wa i ze guichet, itsoruhusu wandru warenge mapesa harumwa hawa ya amani na usalama, be wajau mndru atsojua afanye utunduzi harumwa i konti yahe bila wenda harumwa miji yangina. Harumwa u mkenti uno, Said Ali Hilali ahentiwa de i raisi wa i lidaho la Meck harumwa nukutwa 49 harumwa 100, badala ya Dhunuraini Shehu. Ulawana na imadhwamana, izi natija zilawa njema, na wao ngwafikiriao uka watoshinda wajibu imahutajio ya imarainya. Donc, ngodjuo, shughuli ikao mba lifanyishiwao, lifanyiwao, ikao mba i mama concerné, ikao pia waji impliqué, lo shughuli ikao mba kalju yeshua. Handani, ripara participation yaka très massive, namna ukamba ata imakandida wau. Karakara henti mba rujo wapara be imakandida waka wenji ta watisi, namna ukamba zi candidature déjà, wakati rafanya rapara zi candidature, rakarijihambia déjà, ruko ona, amba i résultat itso kanjema. Ngwajanlia i résultat rakarazi fikiri izo de za parishiha. Deu yesheledza ya uka, ufikiri ya fuvu la mali lijo saidia iwandru wontsi ha izi daraja minhum, mashababi nena iwandru washe, ino nge mengoni mwa izi juhudi za imeki ya Mwali. Harimwa umva wa iswiha, ulawana na izi tambu ziparahanwao harimwa ilijumba la dzihiro la Nyumashiwa, imadhwamana wa iswiha ngwafikiriao ubwamba wa yao pasuzi harimwa wana mezi vano. Na ino namna ya utsaha uvungudza izi nyafati. Munibu Amira fanya utasa habari. Rangu muundwa wa lijumba la dzihiro la umuji wa Nyumashiwa, lijumba lino kala paro kana mbawa ishuhulihana na uvasuzi. Besha ni ngovo inyumba ilio vavo ya hazi mauri zino, ama ukosefu wa wandru wa hazi wa imbawa iyo ibaki de itambu ndibwavu. Ulawana na izi nda za wafati zijao harumwa lijumba la dzihiro lino, hususwani harumwa tambu banda ya mdzayo, imadhwamana wa iswiha ha daraja ya ishisiwa sha Mwali ngwandaliao vano na umwando wa mwaha 2023 watie imbawa ino nziani. Rifanya plaidoyer mbele za madhwamana yatru, ha uhandisa gouverneur, ha uhandisa ministre de la santé watru, rwa sensibiliser, wakubali amba iyo kweli nge nécessité, lazima ndrongo iyo ifanyishihe haraka. Vao, Docteur Abdoulaziz kamba rijua amba le chirurgien tru muhu, vano kamwe rongoa vano nge hamwa visite, hamwa zi lapitali zatru, Djando, Nyumashiwa, na ndrini. Ila nda shinda afanye état des lieux, wandru washinda wajue ndrongo ndrini ya lazima iparahanwe hamwa ilapitali ya Nyumashiwa. Wandru wangavi wa lazima waparahanwe, warishinda rifanya hazi ja ndro ja mazu. Umkoa wa imbawa ya uvasuzi harumwa lijumba la dzihiro la Nyumashiwa itsotsongesa wandru wawane na zinyafati, banda ikao iwawade wavelehwao harivwa lijumba la dzihiro la Fomboni wakati wa dharura. Haivo ikao amba ishisiwa sha Mwali kaishisina na hikati wavasuzi waili, ijoka njema wandru wahandise utawarisha wanazioni harivwa imbawa iyo, ile wajadidishe hazi mauri zino. Harumwa mva wangina wa itaanrifa habari yatru, mkenti wa walimisha iwandru ikao waliona na mazirika watiti ungia nziani imfumoraru ino harumwa ilijumba la ANPI. Na ino barnamaji ya usaidia ilitumu be wajau namna ya ubasaua imazirika. Zahari Ahmad Kassim na Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Msomo wa suku ntano wa kusudiwa imazirika ya ishisiwa sha Mwali wende na utilwa nziani na idaula ya Komor ha msharikiano na likungumanyo la Nations Unies lishuhulihanao na ziluzi, yani ONUDI, ha usaidizi wa likungumanyo la Europa. Umuhimu wao ndo uja usaidia imazirika nena imadhwamana wajirumao ha ufanya hazi na uzibuduza ili wapare faida. Ino namna wajau ya uwaonesa izi nzia za lazimu wazivire ili wakena nshida za udungia zihazi zino wakati ibarnamaji ino ijonda na ukaza kifu ha utsaha uhendesa usoni zibarnamaji zao be wajau na uhedza uju zibiashara zao harumwa ishisiwa nena intsi ha ujimlifu. Waazimu wasomese wandru wajue ye heli déjà wandru wako organiser zihazi zahao harumwa mashirika nafsia. Waende hata wawasomese, o watsojua, o wajuao wawajadidishe, he namna ya upréparer business plan, he namna ya utsaha wakopeshewa harumwa ze banki, he namna ya ushinda wahuze zaidi, reka nda bantsi juu, reka ndo bonze. Concernant Joanica ndo kaya, eze ndrongo wazirenge na jitihadi. Kabala walio bala, kwana ushinda o musizoni iho, watso parihaniha, sha ngwajo do fanya examen, wabunguziwa amba be hata ho musizoni wajo andisiziwa. Sha wajo baki wakwa na ulatsiwa. Ana tsena ye misomo wajo shinda waiparisi abo ngejo wafai. Ibarnamaji ya msomo unu wa upanga mihono ya hazi, nena inamna yau ya hedza uju, ishindi irenge mazirika 46 harimwa ujimlifu wa imasiwa ya Komor, ili ha utsaha uhedza uju imaendeleo ya intsi. Baanda ya ibarnamaji ino, ilikungumanyo la Europa wafikiria wajau imaha yajao watre nziani barnamaji zangina za usaidia imaendeleo usoni harimwa miva mbali na mbali. Ha ukadza kifu itaanrifa habari yatru, usiku wa pili wa ichampionnat ya Komor harimwa ishisiwa sha Mwali iendelea harimwa iziwanza za boli mbali na mbali. Ouragan Club ya Mbwangoma washindana na iFomboni Club ya Fomboni harimwa ishiwanza sha boli sha Mbwangoma. Match ikao i komo ha wakati ikao amba izi ekipu zino zo mbili kavusi ata ya shinda ya tia bi. I Silex ya Miringoni na i Mbatse Club wande na ushindana usiku unono. Na i match ino, i komo ha mabi maili ha faida ya izi ekipu zo mbili. Zaharia Madi Kassim na Bakar Kassim wafanya utasa habari. Ika harimwa jua kali, de i mazama ya boli yano yo maili wanda na uonesa ujuzi wao ikao walio nao harimwa i shiwanza sha boli shino. Upande wa ili shama la boli la Ouragan Club ya Mbwangoma, wateze boli njema kinyume na li shama la boli la Fomboni Club, ama kabusi ata ekipu moja ikao ya shinda ya tia bi. Itongesa lidangazo la boli lino likaza kifu ha 0 ha 0. Upande wa Silex Club de Miringoni na Mbatse Club ya Mbatse, ushinzi ulawana ha magoli 2 ha 2. Match iviri ha uzuri, alhamdulillah, malgré paras occasion, ri zéro to. Ngerombao match yangine, inshallah. Ri ji préparer nde harimwa ndrongo zangina, inshallah. Kujousa victoire harimwa terrain yangu, yo si yangu. Du coup, le maximum, on gagne un point, on n'était pas ridicule parce que karashindwa. Donc, on estime championnat nge en cours, match za baki. Kushinda travail de plus, ya i match za dunga, inshallah, karshinderi. Tene so ujuzi kamu kavenzi. Lidangazo la boli la usiku wa vili wa i championnat ya Comores ha daraja ya shisiwa sha Mwali lidungi ya i mfumo vili wa jau, ika de i Belle Lumière ya Djoiezi, de yanda na usikana na i Étoile du Centre ya Salamani, harimwa i shiwanza sha boli sha Salamani, ama i Belle Lumière ya Djoiezi, walawana na ushinzi ha magoli 3 ha 2. Harimwa i shiwanza sha boli sha Nyumashiwa, i Espoir ya Nyumashiwa, isikana na i Shihuzi ya umuji wa Nyumashiwa, harimwa i shiwanza shino, ushinzi ulawana na i Espoir ha goli 1 ha 0. Wasi staff rijibiwa i namna majoueur warijibu. Ngeri fereshi yao tena na i défense, i juhudi wazitoa mwisoni vano ikao kaza haka nyangu. Na ubeshelea i ma supporter watu, i likio lao riko liki abesha ne lika ha uwangu, lika ha ushashi, par rapport na ya wanyatu. Wabo dua sui dunga zi jitihadi zino, na walio mbali watusaidie zi jitihadi zino, Mungu arivukishe mwaha uno, inshallah. Bi rachinwa zo bi za erreur. C'est une petite erreur ikao amba rafanya au niveau défensif. Richinwa, donc, ye bwe ya football. Bon, jo benza rishinde be karashinda ra ji concentrer, rashinda ra tuer match. Bon, so harimwa i défense karashinda rabaliando. De ujua wa jau ya uka, malangazo ya boli yano nge yandao na uvira harimwa amani na uwanzani harimwa i ziwanza za boli mbali na mbali za i shisiwa sha Mwali. Ndrongo ikao ishukuriwao na i madhwamana wa i ligi ya Mwali ha ivo ikao, zino nge zimengoni mwa zi juhudi zao za uhashirisha i mazama ya boli, i amani i pepeye harimwa i ziwanza za boli, ile utawa zitaabu mbali na mbali ziparihanwao harimwa i ziwanza za boli. De harimwa i nukta ino de ridau na kamilisha i taarifa habari yatru. Ama kabla ya wasulahana, ritola na mutekeleziani i zi mada ikao za kazanda na wipanga. Mfumu wa malangazo ya boli wende na utrilwa nziani huno Mwali. Malangazo ikao nge ngiao harimwa umwano na zitrendwa za peu, zifanyiwao i mdrumshe ne na i mdrume. Ile ha utsaha ujua namna uwade wa sukari ulio harimwa ujimlifu wa i masiwa ya Comores, vunde na ufanyishiha barnamaji ya utunda i damu. Mfumu wa dunia uhusu i wandru walio na i mazirika matiti, ungia nziani huno Mwali. Wangalizi wanzani ata vano de rikamilisha we taarifa habari yatru, na wasi ngeri mbushuriyao nyi mbiti ya barnamaji njema pamoja na televizioni ya twaifa. Na mkwaheri.